ބިސްމިއްލާހި ރަޙްމާނި ރަޙީމް. ލާމަރުކަޒީ ސިޔާސަތު ވިލަރެސްކުރުމުގެ މަހާސިންތާ ފަނޯއްލަ ދަރުބާރުގެ ދެވަނަ މަހާސިންތާގެ ޝަރަފުވެރި މެހްމާން، ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ލާމަރުކަޒީ ކޮމިޓީގެ މުޤައްރިރު، ހުޅުމާލެ ދާއިރާގެ އިއްޒަތްތެރި މެމްބަރު އަލްފާޟިލް އަލީ ނިޔާޒް، ލޯކަލް ގަވަރމަންޓް އޮތޯރިޓީގެ ޗީފް އެގްޒެކެޓިވް އޮފިސަރ އަލްފާޟިލާ ފާތިމަތު އަފްޝަން ލަތީފް، ޔޫއެސްއެއިޑުން ދިވެހިރާއްޖެ އަދި ސްރީލަންކާއަށް ކަނޑައަޅުއްވާފަ ހުންނަވާ މިޝަން ޑިރެކްޓަރ މިސްޓަރ ރީޑް އެޝްލިމަން، މި ކޮންފަރެންސް އިންތިޒާމް ކުރެއްވި ފަރާތްތައް ކަމުގަވާ ލޯކަލް ގަވަރމަންޓް އޮތޯރިޓީއާ އިންޓަރނޭޝަނަލް ރިޕަބްލިކަން އިންސްޓިޓިއުޓް، އައިއާރްއައިގެ ހިންގުންތެރިން، މި މަހާސިންތާގަ ބައިވެރިވެވަޑައިގަންނަވާ ދައުލަތުގެ މުއައްސަސާތަކާ، މިނިވަން މުއައްސަސާތަކުގެ ބޭފުޅުން، އަދި ކައުންސިލްތަކާ އަންހެނުންގެ ތަރައްގީއަށް މަސައްކަތްކުރާ ކޮމިޓީތަކުގެ މެމްބަރުން، އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތުހު. ލާމަރުކަޒީ ސިޔާސަތު ވިލަރެސްކުރުމުގެ މަހާސިންތާ ފަނޯއްލަ ދަރުބާރުގެ ދެވަނަ މަހާސިންތާގެ ފެށުމުގެ ރަސްމިއްޔާތަށް އެންމެހާ ބޭފުޅުންނަށް މަރުޙަބާ ދަންނަވަން. މި މަހާސިންތާއަކީ ރާއްޖޭގެ ލާމަރުކަޒީ ނިޒާމް ހަރުދަނާކުރުމަށް ކުރަމުންދާ މަސައްކަތުގެ ތެރެއިން އިންޓަރނޭޝަނަލް ރިޕަބްލިކަން އިންސްޓިޓިއުޓާ، ޔޫއެސްއެއިޑް އަދި ލޯކަލް ގަވަރމަންޓް އޮތޯރިޓީ ގުޅިގެން ކުރިއަށްގެންދާ ސިލްސިލާ މަހާސިންތާއެއް. އެގޮތުން މިއަދު މި ފެށޭ މަހާސިންތާއަކީ މިއަހަރުގެ މާޗް މަހުގެ 30އިން 31އަށް ކުރިއަށްގެންދެވުނު މަހާސިންތާގެ ބައިވެރިންނާ ކަމާގުޅޭ ސްޓޭކްހޯލްޑަރުންގެ މަޝްވަރާއެކު އެއްކުރެވުނު މައުލޫމާތުގެ މައްޗަށް ބިނާކޮށް، މިފަދަ އިތުރު މަޝްވަރާތަކެއްކޮށް، ބައިވެރިންގެ ހިޔާލާއެކު ލާމަރުކަޒީ ނިޒާމް ހަރުދަނާކުރުމުގެ މަޤްޞަދުގަ ކުރިއަށްގެންދާ މަހާސިންތާއެއް. މިހާ ހިސާބުން މަހާސިންތާ ފެށުމުގެ ރަސްމިއްޔާތު ކުރިއަށްދާނެ ގޮތް ދަންނަވާލާނަން. ރަސްމިއްޔާތު ފެށުމުގެ ގޮތުން ޔޫއެސްއެއިޑުން ދިވެހިރާއްޖެ އަދި ސްރީލަންކާއަށް ކަނޑައަޅުއްވާފަ ހުންނަވާ މިޝަން ޑިރެކްޓަރ މިސްޓަރ ރީޑް އެޝްލިމަންގެ ވާހަކަފުޅު ދެއްކެވުން އޮންނާނެ. އެއަށްފަހު މަހާސިންތާ ތައާރަފްކޮށްދެއްވާ މަރުޙަބާ ދަންނަވާނީ ލޯކަލް ގަވަރމަންޓް އޮތޯރިޓީގެ ސީއީއޯ އަލްފާޟިލާ ފާތިމަތު އަފްޝަން ލަތީފް. ސީއީއޯ އަފްޝަންގެ ވާހަކަފުޅަށްފަހު އޮންނާނީ ރަސްމިއްޔާތުގެ ޝަރަފުވެރި މެހްމާން ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ލާމަރުކަޒީ ކޮމިޓީގެ މުޤައްރިރު، ހުޅުމާލެ ދާއިރާގެ އިއްޒަތްތެރި މެމްބަރު އަލީ ނިޔާޒްގެ ވާހަކަފުޅު ދެއްކެވުން. ފަނޯއްލަ ދަރުބާރުގެ ދެވަނަ މަހާސިންތާ ފެށުމުގެ ގޮތުން ބައިވެރިންނާ މުޚާޠަބްކޮށް ވާހަކަ ދެއްކެވުމަށް މިހާ ހިސާބުން މި ދަންނަވާލަނީ، ޔޫއެސްއެއިޑުން ދިވެހިރާއްޖެ އަދި ސްރީލަންކާއަށް ކަނޑައަޅުއްވާފަ ހުންނަވާ މިޝަން ޑިރެކްޓަރ މިސްޓަރ ރީޑް އެޝްލިމަންއަށް. I would like to request USAID's Mission Director for Maldives and Sri Lanka, Mr. Reed Aeschliman, to deliver his remarks. Mr. Reed Aeschliman. Distinguished guests, good morning. It is my honor to join you again to discuss decentralization policy coordination. As you know, this series of conferences brings together policymakers and implementers to discuss the way forward on a journey to ensure the long-term prosperity of the Maldives. USAID is proud to support this series through our Strong and Inclusive Democracy Project, SIMD. This project focuses not only on strengthening local governance and democratic institutions, but also on building the capacity of civil society to advocate for issues that impact their communities. As you also know, the local council elections were held in April this year. It was great to see the efforts by the Local Government Authority, the central government, and particularly the local councils to implement the wide-ranging amendments brought to the Decentralization Act in 2019. But as you know, the path to decentralization, as well as community empowerment and local democracy, is not an easy one. Already, state institutions and elected officials are realizing that decentralization will not happen overnight. One of the key challenges is, of course, fiscal decentralization. Research confirms that decentralizing revenue and expenditure responsibilities to local governments does have a significant and positive impact on economic growth in a particular country. This allocation of adequate financial resources to local governments helps communities to meaningfully participate in and support their own community development. However, in order for local governments to manage these resources effectively, they need to understand the fundamentals of budget management. USAID's Public Financial Management Project is supporting and facilitating harmonization and coordination of budgets between the national, regional, and local governments, which we believe is one step toward the decentralizing resources process. Another challenge, of course, is addressing the new responsibilities given to the local councils to implement the Decentralization Act. After years of central management, local councils' capacity need to be upgraded to learn to conduct community programs effectively. To support the local government skills and capacity development, USAID's Strong and Inclusive Maldives Democracy Project, SIMD, conducted a series of sessions on community development and land use planning earlier this year. This was done in partnership with the Local Government Authority, and my understanding is it reached over 1,600 officials so far. So a good start. And in addition to supporting policy coordination through engagement such as this, USAID's SIMD project also supports the development of curricula, training materials, success stories, and capacity development programs. The project facilitates exchanges and conducts research to assist informed policymaking. It is our hope and belief that through strengthening the practice of local democracy, locally elected officials empower their own communities and strengthen the accountability at the community level and help build social capital to bridge the gaps within the community. An IRI public opinion poll in 2019 found that 75% of Maldivians do support decentralization and do believe it to be an important part in the country's development success. I am with the majority of the Maldivian people who believe that decentralization is key to Maldives' success. And I and USAID believe that democracy can thrive when communities are empowered to meaningfully participate in the decisions that impact them at the local level. And elected officials are also held accountable in the process. As part of our enduring partnership with the Maldives, USAID will continue to work with the President's Office, the Parliamentary Committee on Decentralization, the Ministries of Finance, Tourism, Fisheries, and Agriculture, Gender and Planning, as well as the Local Government Authority, women's development communities, and city, atoll, and island councils. We will work with all of these in our development partnership to support the Maldivians' decentralization and local governance program, all in support of the Maldives people's aspirations. Democracy in Maldives is young, of course, but it has shown itself to be strong and robust, even through a global pandemic. The United States will continue to support the efforts of the government of the Maldives, as well as the people of the Maldives, to build cohesive communities, strengthen environmental resilience, implement economic and democratic reforms, and help build stronger, even stronger democratic institutions. So I look forward to continuing to engage with you. USAID looks forward to seeing your collaborative efforts around shaping a decentralized Maldives. Thank you so much. Thank you, Mr. Reed Aeschliman. We are grateful for the contributions of USAID and IRI in the development of the Maldives. ކުރިއަށް ދެން އޮތީ މަހާސިންތާ ތައާރަފްކޮށްދެއްވުމަށް މަރްޙަބާ ދެންނެވުމުގެ ގޮތުން ލޯކަލް ގަވަރމަންޓް އޮތޯރިޓީގެ ސީއީއޯ އަލްފާޟިލާ ފާތިމަތު އަފްޝަން ލަތީފްގެ ވާހަކަފުޅު. މި ނަންބަރު ފުރިހަމަކޮށްދެއްވުމަށް ސީއީއޯ ފާތިމަތު އަފްޝަން ލަތީފްގެ އަރިހުން އެދި ދަންނަވަން. ބިސްމިއްލާހި ރަޙްމާނި ރަޙީމް. އެންމެހާ ޙަމްދު ސަނާ ޙައްޤުވެގެންވަނީ ގަދަ ކީރިތިވަންތަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް. ޞަލަވާތާ ސަލާމް ލެއްވުން އެދި ދުޢާކުރަނީ މި އުއްމަތުގެ ނަބިއްޔާ މުޙައްމަދު ރަސޫލުﷲ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް. މި ޞަލަވާތުގައި އެކަލޭގެފާނުގެ އާލް އަޞްޙާބުން ޝާމިލްކުރަން. ރަށާ އަތޮޅު ކައުންސިލްތަކުގެ ރައީސުންނާ، ސިޓީތަކުގެ މޭޔަރުންނާ، އެންމެހާ ކައުންސިލަރުންނާ، އަންހެނުންގެ ތަރައްގީއަށް މަސައްކަތްކުރާ ކޮމިޓީތަކުގެ މެމްބަރުން، ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ލާމަރުކަޒީ ކޮމިޓީގެ މުގައްރިރު އެމްޕީ އަލީ ނިޔާޒް، ޔޫއެސްއައިޑުން ދިވެހިރާއްޖެއާ ޝްރީލަންކާއަށް ކަނޑައަޅުއްވާފަ ހުންނަވާ މިޝަން ޑިރެކްޓަރ މިސްޓަރ ރީޑް އެޝްލިމަން، ދައުލަތުގެ އެކި މުއައްސަސާތައް ތަމްސީލްކުރައްވާ ބޭފުޅުން، މި ކޮންފަރެންސްގެ އެންމެހާ ބައިވެރިން، އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. ފަނޯއްލަ ދަރުބާރު ސިލްސިލާގެ ލާމަރުކަޒީ ސިޔާސަތު ވިލަރެސްކުރުމުގެ ދެވަނަ މަހާސިންތާއަށް ތިބޭފުޅުންނަށް މަރުހަބާ ދެންނެވުމަކީ އަޅުގަނޑަށް ލިބޭ ވަރަށް ބޮޑު އުފަލަކާ ޝަރަފެއް. އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ފަދައިން، ފަނޯއްލަ ދަރުބާރަކީ އައިއާރްއައިއާ ޔޫއެސްއެއިޑާ ގުޅިގެން އަޅުގަނޑުމެން ބާއްވާ ސިލްސިލާ މަހާސިންތާތަކެއް. މި ސިލްސިލާގެ ފުރަތަމަ މަހާސިންތާ ބޭއްވިފައި ވަނީ މިއަހަރުގެ މާޗް މަހު. ފުރަތަމަ މަހާސިންތާގެ އެންމެ ބޮޑު އިސްކަމެއް ދީފައި ވަނީ ލާމަރުކަޒީ ގާނޫނާ ފުށުއަރާ އެހެނިހެން ގާނޫނުތަކުގެ ހިމެނޭ މާއްދާތަކާ، ލާމަރުކަޒީ ގާނޫނު ކައުންސިލްތަކަށް ލިބިދީފައިވާ ބާރުތައް ތަންފީޒު ކުރުމަށް ހުރި ގޮންޖެހުން، މި ގޮންޖެހުންތައް ކުރިމަތި ކުރުވާ ސިޔާސަތުތަކާ، ގާނޫނާ ގަވާއިދާ އުސޫލުތަކަށް ދެނެގަނެ ގެންނަންޖެހޭ ބަދަލު ގެނައުމުގެ މަސައްކަތްތައް ފެށުން. މައިގަނޑު ގޮތެއްގައި ފާހަގަކުރެވުނު ކަންކަމާ ގުޅުންހުރި ސަރުކާރުގެ އިދާރާތަކުން ވަރަށް ފުރިހަމައަށް އެއްބާރުލުން ދެއްވާ މި މަސައްކަތް ކުރިއަށް ގެންގޮސްދެއްވާފައިވާކަން ފާހަގަކޮށް، އެބޭފުޅުންނަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން. އަދި ފުރަތަމަ މަހާސިންތާގެ ނިންމުންތަކާ ގުޅިގެން ކުރެވިފައިވާ މަސައްކަތްތަކާ ގުޅޭގޮތުން މައުލޫމާތު ދިނުމުގެ ސެޝަންތަކެއް ހަމަޖެހިފައިވާތީ، އެ މައުޟޫގެ ތަފްސީލްތަކަށް އަޅުގަނޑު ނުދިޔަ ނަމަވެސް، މި ގެނެވޭ ބަދަލުތަކުގެ އެންމެ މުހިއްމު އަމާޒަކީ ކައުންސިލްތައް އިތުރަށް ބާރުވެރިވެ ފުދުންތެރިވުންކަން އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުންވޭ. އަޅުގަނޑުމެން އަބަދުވެސް ދައްކަމުން މިއަންނަ ވާހަކަޔަކީ ކައުންސިލްތަކުގެ މާލީ އިޤްތިޞާދީ ފުދުންތެރިކަން އިތުރުވުމުގެ މުހިއްމުކަމުގެ ވާހަކަ. ދައުލަތުގެ ބަޖެޓަށް ބަރޯސާވުން ކުޑަކޮށް، ކައުންސިލްތަކުން ދެވޭ ހިދުމަތްތަކުގެ ފެންވަރު ރަނގަޅުކޮށް، ހިންގުން ހަރުދަނާކުރުމަށް އީޖާދީ ޒަމާނީ ވަސީލަތްތައް ބޭނުންކޮށް، މުޖްތަމަޢަށް ފައިދާހުރި ހަރަކާތްތައް ހިންގުމަށް ކައުންސިލަށް ލިބޭ އާމްދަނީ އިތުރުކުރުމުގެ މުހިއްމުކަމުގެ ވާހަކަ. މިހެން ދަންނަވާއިރުވެސް މިކަންކަން ކުރުމުގަ އަދިވެސް ގޮންޖެހުންތަކާ ދަތިތައް ހުރިކަން އަޅުގަނޑަށް ފަހުމް. އަޅުގަނޑުމެން މިއަދު މި ފަށާ ދެވަނަ މަހާސިންތާގެ އެންމެ މުހިއްމު އެއް މަގްސަދަކީ ކައުންސިލްތަކުގެ ފުދުންތެރިކަމާ އާމްދަނީ އިތުރުކުރުމަށް ހުރި މަގުތަކާ، ދަތިތަކުން އަރައިގަނެވޭނެ ގޮތްތަކާމެދު މަޝްވަރާކޮށް، ކުރިއަށް ދެވޭނެ ގޮތްތަކެއް ހޯދުން. އޭގެ އިތުރުން މި މަހާސިންތާގެ މުހިއްމު އަނެއް މަގްސަދަކީ އަންހެނުން ބާރުވެރިކޮށް ބައިވެރިވުން އިތުރުކުރެވޭނެ ގޮތްތަކާމެދު މަޝްވަރާކުރުން. ދުނިޔޭގެ އެކި ހިސާބުގައި ހެދިފައިވާ ގިނަ ދިރާސާތަކުން ދައްކާ ގޮތުން، އަންހެނުންގެ ބައިވެރިވުމާއެކު ނިންމުން ނިންމާ ތަރައްގީގެ މަޝްރޫޢު ހިންގުމުން ކުރާ ގިނަ އިޖްތިމާޢީ ފައިދާތަކުގެ އިތުރުން، ހިންގުން ހަރުދަނާވެ، ކޮރަޕްޝަން ދަށްވެ، ވަށާޖެހޭ ސިޔާސަތުތަކެއް ކަނޑައަޅާ ތަންފީޒުކުރުމަށް ބާރަކަށްވެ، އަންހެނުންނަށް 33% ސީޓް ރިޒަވޭޝަނެއް ކަނޑައެޅިގެން ދިޔުމުން، އަންހެނުންނަށް ދޮރުތަކެއް ހުޅުވިގެން ދިޔަ ނަމަވެސް، އަދިވެސް ހުރި ގޮންޖެހުންތައް ގިނަކަން ފާހަގަވޭ. އަދި މިކަމަކީ އަޅުގަނޑުމެން އެންމެން އެއްބާރުލުން ދީގެން ހައްލުކުރެވޭނެ ކަމެއް ކަމަށް ވެސް ގަބޫލުކުރެވޭ. މި މަހާސިންތާގަ ކައުންސިލްތަކާ އަންހެނުންގެ ކޮމިޓީތަކުގެ އޮނިގަނޑު އެކުލަވާލުމަށް ގުޅޭގޮތުން ވެސް މުހިއްމު މަޝްވަރާތަކެއް ކުރެވިގެން ދާނެކަން އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން. އަދި ދެދުވަހުގެ މި މަހާސިންތާގަ މައުލޫމާތު ދެއްވާ މަޝްވަރާގަ ބައިވެރިވެވަޑައިގަންނަވާ ހުރިހާ މުއައްސަސާއަކަށް އެލްޖީއޭގެ ފަރާތުން ޝުކުރު ދަންނަވަން. އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދެއްވާ އެއްބާރުލުމާ އެހީތެރިކަމަށް ހުރިހާ ކައުންސިލަކާ، އަންހެނުންގެ ތަރައްގީއަށް މަސައްކަތްކުރާ ކޮމިޓީތަކާ، އެލްޖީއޭގެ ބޯޑުގެ ޗެއާ އަދި މެމްބަރުންނަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން. އައިއާރްއައިއާ ޔޫއެސްއެއިޑުން އަބަދުވެސް ބަހައްޓަވާ ގާތްކަމާ އެހީތެރިކަމަށް އެބޭފުޅުންނަށް ވަރަށް ހާއްސަ ޝުކުރެއް ދަންނަވަން. އަދި އަބަދުވެސް ވަރަށް ފުރިހަމަޔަށް މަސައްކަތްކޮށްދެއްވާ އެލްޖީއޭގެ ހުރިހާ ސްޓާފުންނަށް އަޅުގަނޑުގެ އަމިއްލަ ނަމުގަޔާ އެލްޖީއޭގެ ބޯޑުގެ ނަމުގަ ޝުކުރު ދަންނަވަން. މި މަހާސިންތާއަކީ ފައިދާހުރި ބޭނުންތެރި މަޝްވަރާތަކެއް ކުރެވިގެން ދާނެ މަހާސިންތާއަކަށް ވާނެ ކަމުގެ އުއްމީދު ކުރަން. އަދި ހުރިހާ ބައިވެރިންނަށް މި ދެއްވާ ވަގުތާ ސަމާލުކަމަށް ވަރަށް ހާއްސަ ޝުކުރެއް ދަންނަވަން. ވައްސަލާމް. ޝުކުރިއްޔާ ސީއީއޯ އަފްޝަން. ކުރިއަށް ދެން އޮތީ މި ރަސްމިއްޔާތުގެ ޝަރަފުވެރި މެހުމާނުގެ ވާހަކަފުޅު. މި ނަންބަރު ފުރިހަމަކޮށްދެއްވުމަށް އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވާލަނީ، ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ލާމަރުކަޒީ ކޮމިޓީގެ މުގައްރިރު، ހުޅުމާލެ ދާއިރާގެ އިއްޒަތްތެރި މެމްބަރ އަލީ ނިޔާޒްގެ އަރިހުން. އިއްޒަތްތެރި މެމްބަރ އަލީ ނިޔާޒް. ބިސްމިއްލާހިއްރަޙްމާނިއްރަޙީމް. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާއަށް ޙަމްދުކުރަން، ރަސޫލާއަށް ޞަލަވާތްކުރަން. ޔޫއެސްއެއިޑުން ދިވެހިރާއްޖެ އަދި ސްރީލަންކާއަށް ކަނޑައަޅުއްވާފަ ހުންނަވާ މިޝަން ޑައިރެކްޓަރ ރީޑް އެޝްލިމަން، ލޯކަލް ގަވަރންމަންޓް އޮތޯރިޓީގެ ޗީފް އެގްޒެކެޓިވް އޮފިސަރ ފާތިމަތު އަފްޝަން ލަތީފް، އައިއާރްއައިގެ އޮފިޝަލުން، ސިޓީތަކުގެ މޭޔަރުން، އަތޮޅު ކައުންސިލްތަކުގެ ރައީސުން، ކައުންސިލްތަކުގެ މެމްބަރުން އަދި އަންހެން ތަރައްގީއަށް މަސައްކަތްކުރާ ކޮމިޓީތަކުގެ މެމްބަރުން، މި ދަރުބާރުގެ އެންމެހާ ބައިވެރިން، އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. އާދެ، ފުރަތަމަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑަށް މި ދައުވަތު ދެއްވީތީ، އަދި ފުރުސަތު ދެއްވީތީ، މި ދަރުބާރު އިންތިޒާމް ކުރައްވާ، ނުވަތަ މި މަހާސިންތާ އިންތިޒާމް ކުރައްވާ ހަތަރު ފަރާތްތަކުން، ލޯކަލް ގަވަރންމަންޓް އޮތޯރިޓީ، އައިއާރްއައި އަދި ޔޫއެސްއޭޑްގެ އެންމެހާ އޮފިޝަލުންނަށް ރައްޔިތުން މަޖިލީހުގެ ނަމުގަ އަދި އަޅުގަނޑުގެ އަމިއްލަ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭ ފަޚުރެއް، ޝަރަފެއް އަދި ގައުމަށް ކޮށްދެވޭ ބޮޑު މުހިންމު މަސައްކަތެއް ގޮތުގަ ދެކިގެން އަޅުގަނޑުމެން ބައިވެރިވާ ބައްދަލުވުމެއް މި ބައްދަލުވުމަކީ. ފަހަރެއްގަ މީހުންގެ މެދުގަ ސުވާލު އުފެދިފަ އޮވެދާނެ، މިފަދަ ބައިވަރު އެތައް ބައްދަލުވުންތަކެއް ސަރުކާރުގެ ދައުލަތުގެ ކަމާބެހޭ އިދާރާތަކުން ބާއްވައި، އެހެންނަމަވެސް އޭގެ ނަތީޖާއަކީ ކޮބާތޯ؟ އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގައި ހަމަ ޔަގީނުންވެސް މި ކޮންފަރެންސް ވެގެން މިދަނީ ނަތީޖާ ހާސިލްކުރެވޭ ކޮންފަރެންސް ބައްދަލުވުމަކަށް. އެގޮތުން މީގެ ފުރަތަމަ ކޮންފަރެންސް މާޗް މަހުގެ 30ން 31އަށް ބޭއްވި. އެ ކޮންފަރެންސްގަ މަޝްވަރާ ކުރެވުނު ކަންތަކަށް އަމަލީ ސިފަ އައިސްފަވާ ތަން އަޅުގަނޑަށް އެބަ ފެނޭ. އެގޮތުން އެ ކޮންފަރެންސްގަ ބައިވެރިއެއްގެ ހައިސިއްޔަތުން އަޅުގަނޑު ރައްޔިތުން މަޖިލީހުގެ ކަމާބެހޭ ކޮމިޓީގެ ފަރާތުން ހުށައެޅި ޕްރެޒެންޓޭޝަންގަ ފާހަގަކޮށްފަވާނެ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދީފައި މައުޟޫގެ މައްޗަށް ތައްޔާރުކޮށް ކޮންފަރެންސަށް ހުށައެޅި ކަރުދާހެއް. އޭގަ އަޅުގަނޑުމެން ބުނެފަ ވާނީ ރާއްޖޭގަ ލާމަރުކަޒީ ސިޔާސަތު ތަންފީޒު ކުރުމަށް ހަމައެކަނި ލާމަރުކަޒީ ގާނޫނު ދީފަ ހުރި ބާރުތައް އެގޮތަށް އޮތަސް، ފުށުއަރާ އެހެން ގާނޫނުތަކެއް އެބަހުއްޓޭ، ކޮންމެހެން ވެސް އިސްލާހު ކުރަން ޖެހޭ. އެ އިސްލާހު ނުކޮށް ކުރިއަށް ނުދެވޭނެ ގާނޫނުތަކެއް އެބަހުއްޓޭ. އެހެންވީމާ އެކަން ވީހާވެސް އަވަހަކަށް ކުރަން ޖެހޭނެ ކަން. އެގޮތުން އަޅުގަނޑު ފާހަގަކުރި މައިގަނޑު ތިން ގާނޫނެއްގެ ވާހަކަ އެ ޕްރެޒެންޓޭޝަންގައި އެބައޮތް. އެގޮތުން ދައުލަތުގެ މާލިއްޔަތާ ބެހޭ ގާނޫނާ، ދައުލަތުގެ ބިމާ ބެހޭ ގާނޫނާ އަދި ޓޫރިޒަމްގެ ގާނޫނު އަޅުގަނޑު ފާހަގަކުރި. އޭގެ ތެރެއިން ދެ ގާނޫނަށް މިހާރު މިވަނީ ރައްޔިތުން މަޖިލީހަށް ހުށަހަޅާ ކޮމިޓީ ސްޓޭޖުގަ މަސައްކަތްތައް ފެށިފަ. އޭގެ ފުރަތަމަ މަރުހަލާ ވެސް ނިމިފަ، އާންމުންގެ ހިޔާލަށް ހުޅުވާލެވި އަދި ކޮމިޓީގަ ދިރާސާ ކުރުމުގެ މަސައްކަތް ކުރިއަށް އެބަދޭ. އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ، އަޅުގަނޑު ތިބޭފުޅުންނަށް މި ޔަގީންކޮށް މި އަރުވަނީ، ރައްޔިތުން މަޖިލީހުގެ މި ދައުރު ނިމޭއިރުގަ މި ބިލްތައް ފާސްކުރެވި، ގާނޫނަށް އެ ބަދަލު ގެނެވޭ ވަރަށް އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތް ނިންމާނެ ކަމުގެ ޔަގީންކަން. އަދި އޭގެ އިތުރުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެން އޭގަ ފާހަގަ ނުކުރި ނަމަވެސް، ސަރުކާރުން އަމިއްލަ އިސްނެގުމާއެކު މިވަގުތު އަޅުގަނޑުމެންގެ ލާމަރުކަޒީ ކޮމިޓީގަ ލާމަރުކަޒީ ގާނޫނާ ފުށުއަރާ ކަމަށް ސަރުކާރުން ގަބޫލުކުރާ ހަ ގާނޫނެއްގެ މަސައްކަތް ކުރަން. އެގޮތުން އެއްގަމު ދަތުރުފަތުރުގެ ގާނޫނާ، ކަނޑުގަ ދުއްވާ އުޅަނދުތައް ދުއްވުމާ ބެހޭ ގާނޫނާ، ދިވެހިރާއްޖެ ތިމާވެށި ރައްކާތެރިކޮށް ދެމެހެއްޓުމުގެ އިސްލާހު ގެނައުމުގެ ބިލާ، ދިވެހިރާއްޖޭގެ ފަޅުރަށާ ބެހޭ ގާނޫނަށް އިސްލާހު ގެނައުމުގެ ބިލު އަޅުގަނޑުމެން އެ މަސައްކަތް އެބަ ކުރަން. އަދި މިބުނިހެން ދައުލަތުގެ މާލިއްޔަތުގެ ގާނޫނާ އަދި ބިމާ ބެހޭ ގާނޫނު މަސައްކަތް ވެސް ކުރާ އިރު، މި ހުރިހާ ބިލެއް އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ އަޅުގަނޑުމެން މި ދައުރުގެ ތެރޭގަ އަޅުގަނޑުމެން މި ދައުރު ނިންމާ ޗުއްޓީއަށް ދިޔުމުގެ ކުރީގަ ދިރާސާކޮށް ނިންމާ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ރައްޔިތުން މަޖިލީހުން ފާސްކޮށްދޭން. އަޅުގަނޑުމެން މި ގާނޫނުތައް އިސްލާހު ކުރުމުގަ ގެންގުޅޭނެ ހަމަތަކެއް، އުސޫލުތަކެއް އެބަހުރި. އެކަން އަޅުގަނޑު މިއަދު ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުން. އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑުމެން މި ދައުލަތް ތަރުތީބުވެފަ އޮތްގޮތް އެބަ އެނގޭ. ގާނޫނު އަސާސީގެ މައްޗަށް ތަރުތީބުވެގެން މި އަންނަނީ. ގާނޫނު އަސާސީގެ ފުރަތަމަ ބާބު ދެވަނަ މާއްދާގަ ބުނެފަ ވަނީ ދިވެހި ދައުލަތަކީ ޖުމްހޫރީ ވެރިކަމެއް ކަމަށް، އަދި އެއީ ޔުނިޓަރީ ދައުލަތެއްގެ މައްޗަށް އެކުލެވިފައިވާ ދައުލަތެއް ކަމަށް. މި އަސާސީ ސިފަ އެކުލެވޭ ގޮތަށް ގާނޫނުތަކަށް ބަދަލު ގެނެވޭނެކަން އަޅުގަނޑު ފާހަގަކުރަން. އަޅުގަނޑު މިހެން މި ފާހަގަކުރަން ޖެހޭ ސަބަބަކީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ އެބަހުރި އެހެން ގޮތަކަށް ލާމަރުކަޒު ކޮށްގެން ނުވަތަ މިއަށްވުރެ ފުޅާ ދާއިރާއެއްގަ މިއަށްވުރެ ބޮޑެތި ބާރުތަކާ އެކު ލާމަރުކަޒު ކޮށްގެން ރައްޔިތުންނަށް ފައިދާ ހުރި ގޮތަށް މަސައްކަތް ކުރެވޭނެ ވިސްނުމަށް ވަކާލާތު ކުރައްވާ ބޭފުޅުން ވެސް އެބަ ތިއްބަވާ. އަޅުގަނޑު ވެސް ކޮންމެހެން އެކަމާ އެ ހިޔާލާ ނުވަތަ އެގޮތް ނެތްކަމަކަށް ގަބޫލުކުރަނީކީ ނޫން. އެހެންނަމަވެސް މިއަދު ގާނޫނުތައް ތަރުތީބުވެފަ އޮތް ގޮތަށް، ގާނޫނު އަސާސީ ތަރުތީބުވެފަ އޮތް ގޮތަށް ބަލާއިރުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މަސައްކަތް ކުރެވެން މި އިންނަނީ މި ހަމަތަކާ އުސޫލުތަކުގެ ތެރެއިން ކަން އަޅުގަނޑު ފާހަގަކުރަން. އެހެންވީމަ ބައެއްފަހަރު ކައުންސިލްތަކުން ކުރާ ކޮމެންޓްތަކަށް އަދި ރައްޔިތުންގެ ތެރެއިން އާންމުން ބިލްތަކަށް މި ކުރާ ކޮމެންޓްތައް އެ ހަމައިގެ ތެރޭގަ ނުހިމެނޭ ކަމަށް ވާނަމަ، ބިލްތައް ދިރާސާ ކުރުމުގަ ނުހިމެނިދާނެ. އެހެން ނަމަވެސް އޭގެ މާނަޔަކީ އަޅުގަނޑުމެން ސީދާ އެކަމާ ނުވަތަ އެކަން ކުރުމަކާ ދެކޮޅު ވަނީކީ ނޫނޭ. ގާނޫނުގަ، ގާނޫނު އަސާސީގަ ތަރުތީބުވެފަ އޮންނަ ގޮތަކަށް އަޅުގަނޑު ނޫން ގޮތަކަށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޭގެ ދަށުން އެކުލެވޭ ގާނޫނުތަކެއްވެސް ހެދިގެން ނުދާނެ. އެހެން ނަމަވެސް ފުޅާ ވިސްނުމެއްގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ މަސައްކަތްތައް ރަނގަޅަށް ގެންދެވި، ނިޒާމް ހަމަޖެހޭ ގޮތަކުން ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ގޮތަކަށް އަބަދުވެސް ކަންތައްތައް ބަދަލުވެގެން ދާނެ، ދާނެ ކަމީ ޝައްކެއް އޮތް ކަމެއް ނޫން. އެކަމަށް އަބަދުވެސް ފުރުސަތު އޮންނާނެ. އެހެންނަމަވެސް މިވަގުތު ގާނޫނު އަސާސީއާ ގާނޫނުތައް ހުރި ގޮތުގެ އަލީގަ އަޅުގަނޑުމެން މަސައްކަތް ކުރަމުން ދާނެ ވާހަކަ. ދެވަނަ ކަމަކަށް އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން، މިވަގުތަކީ ކައުންސިލްތަކުގެ ތަރައްގީގެ ޕްލޭންތައް އެކުލަވާލަމުންދާ ދުވަސްވަރު. އެންމެ ފުރަތަމަ ލާމަރުކަޒީ ގާނޫނެއް ރާއްޖެ ވުޖޫދުވެގެން އައީ 2010 ވަނަ އަހަރު. 2010 ވަނަ އަހަރު އައިރުގަ އަޅުގަނޑު އޭރުގެ ސަރުކާރުގަ ހިންގި ލާމަރުކަޒު ކުރުމުގެ ޕްރޮގްރާމްގަ ބައިވެރިވުމުގެ ފުރުސަތު އަޅުގަނޑަށް ލިބުނު. ތަންފީޒު ކުރާ މީހެއްގެ ހައިސިއްޔަތުން. މިއަދު އަޅުގަނޑު މިއިނީ ތަންފީޒު ކުރާ ފަރާތް ޖަވާބުދާރީ ކުރުވާ އަދި ގާނޫނަށް ބަދަލު ގެންނަ މަސައްކަތް ކުރާ މުއައްސަސާގެ ތެރޭ. އަޅުގަނޑަށް ފާހަގަވާ އެއްކަމެއް އެބައޮވޭ، ތަރައްގީގެ ޕްލޭންތައް އެކުލަވާލުމުގަ ގެންގުޅެން ޖެހޭ މުހިންމު ވިސްނުމަކަށް. އަދި އެއީ ގާނޫނީ ގޮތުން އެއްވެސް ހުރަހެއް އޮތް ވިސްނުމެއް ކަމަކަށްވެސް އަޅުގަނޑު ގަބޫލެއް ނުކުރަން. އަދި އެއީ ރާއްޖޭގެ ތަރައްގީއަށްޓަކާ ވެސް މުހިންމު ވިސްނުމެއް ކަމުގައި އަޅުގަނޑަށް ގަބޫލު ކުރެވޭ. އެއީ ސަރަހައްދީ ތަރައްގީއާ އެކު ތަރައްގީގެ ޕްލޭންތައް އެކުލަވާލުން. ހަމައެކަނި ރަށުގެ ގޮނޑުދޮށާ ހިސާބަށް ވިސްނުން ބަހައްޓާ، ރަށްތައް ގްރޫޕްކޮށް، އަތޮޅުތައް ގްރޫޕްކޮށް، ސަރަހައްދެއް ގޮތުގަ ތަރައްގީ ކުރުމުގެ ވިސްނުމަކީ ވަރަށް މުހިއްމު ވިސްނުމެއް ކަމުގަ އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރަން. އަދި އެކަމުގަ ގާނޫނީ އެއްވެސް ހުރަހެއް އަޅުގަނޑު މި މަގާމުގަ އިނދެ ބަލާއިރުގަ ނެތްކަން ވެސް އަޅުގަނޑު ފާހަގަ. އަޅުގަނޑު މިހެން މި ދަންނަވަން ޖެހުނީ އަޅުގަނޑަށް ބައެއް ތަރައްގީ ޕްލޭންތައް އެކުލަވާލުމުގެ މަޝްވަރާތަކުގަ އަމަލީ ގޮތުން ބައިވެރިވެއްޖެ. ތަރައްގީގެ އުމްރާނީ އަދި އިޤްތިޞާދީ ބޮޑެތި މަސައްކަތްތައް ހަމައެކަނި ރަށާ ހިސާބުގަ ވިސްނުން ބަހައްޓާގެން އޭގެން ރަށުގެ ރައްޔިތުންނަށް ލިބޭނެ ފައިދާއަށްވުރެ މުޅި އަތޮޅަށް، މުޅި ސަރަހައްދުގެ ތަރައްގީ ވިސްނާގެ އެކަން ކުރުން ރަނގަޅު ކަމަށް އަޅުގަނޑަށް ގަބޫލު ކުރެވޭ. މިސާލެއް ގޮތުން ދަންނަވާނަމަ، ކޮންމެ ރަށެއްގަ އެއާޕޯޓެއް އެޅުމަށް ޖާގަ ހުސްކޮށް ލޭންޑް ޔޫސް ޕްލޭންގަ އެކަން ފާހަގަ ކުރުމުން އޭގެ ފައިދާ އޮތްކަމަކަށް އަޅުގަނޑަށް ނުފެނޭ. އަދި ހަމަ އެހެންމެ ކޮންމެ ރަށެއްގަ ޓަރޝަރީ ހޮސްޕިޓަލެއް، ކޮންމެ ރަށެއްގަ ޔުނިވަރސިޓީއެއް ނޭޅޭނެކަން ގަބޫލު ކުރަމާ. އެހެން ނަމަވެސް، އެ އަތޮޅުގެ ތެރޭގަ ނުވަތަ އެ ސަރަހައްދުގެ ތެރޭގަ ކޮންމެސް އެއްރަށެއްގަ އެކަން ކުރެވޭނެ ނިޒާމް، އެކަން ކުރެވޭނެ އުސޫލެއް ނުވަތަ އެއްބަސްވުމެއް ކައުންސިލްތަކުގެ ތެރޭގަ ބާއްވާގެން އެކަން އެގޮތަށް ކުރެވިއްޖިއްޔާ މުޅި ރަށަށްވެސް، އަތޮޅަށްވެސް، ސަރަހައްދަށްވެސް އަދި ގައުމަށްވެސް ފައިދާ ވާނެ ކަމަށް އަޅުގަނޑު ގަބޫލު ކުރާތީ އަޅުގަނޑުގެ އެ ވިސްނުން ހިއްސާކޮށްލީ. އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ މި ކޮންފަރެންސްގެ ސަބަބުން ކުރިއެރުން އެބަ ލިބޭ. އަޅުގަނޑު އޭރު ތަންފީޒު ކުރަން ހުރި މީހެއްގެ ހައިސިއްޔަތުން އޭރުގެ ސަރުކާރުން ކަންތައްތައް ކުރި ގޮތަށް އަދި އެއަށްފަހު ސަރުކާރުތަކުން ލާމަރުކަޒީ ނިޒާމް މަށް ދިން އެއްބާރުލުން އަޅުގަނޑުމެން ކުރިމަތީގަ ފެންނަން އެބައޮތް. އަދި މިއަދު މި ސަރުކާރުން ކަންކުރާ ގޮތްވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަން އެބަހުރި. ރަނގަޅު، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފަހަރެއްގަ އަށްވަނަ އިސްލާހާ އެއްކޮށް އަޅުގަނޑުމެން އުއްމީދު ކުރި ބާރުމިނުގަ ކަންކަން ނުވެ ހިނގާދާނެ ސަބަބުތައްވެސް އެބަހުރި. ދުނިޔެ ކުރިމަތީ ޕެންޑެމިކްގެ ހާލަތަކީ އެއް ހާލަތު ކަމަށް އަޅުގަނޑުމެން ގަބޫލު ކުރަންޖެހޭ. ގައުމު ތަރައްގީގަ އަދި އެއްވެސް ކަމެއްގެ ކުރިއަށް ދިއުމުގަ އެޅުނު ހުރަހެއް ކަމަށް ގަބޫލު ކުރަމާ. ތިބޭފުޅުންގެ ތަރައްގީގެ ޕްލޭންތައް އޮތް މުއްދަތަށް ނެހެދި މިވަނީވެސް އޭގެ އެއް ސަބަބު ކަމަށް ވުން ހަމަ ވަރަށް ގާތް. އަދި އެކަން އަޅުގަނޑު ގަބޫލުވެސް ކޮށްފަ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް އަދި މި ސަރުކާރުން ނުވަތަ ސަރުކާރުގެ ސިޔާސަތުތައް ހުރީ މި ލާމަރުކަޒީ ނިޒާމާ އިދިކޮޅަށޭ ނުވަތަ ފުރުސަތު ފަހިވާ ގޮތަކަށް ނޫނޭ ބުނުމުގެ ފުރުސަތެއް އޮތްކަމަކަށް އަޅުގަނޑު ނުދެކެން. އެފަދަ ދުވަހެއް އަންނަ ކަމަށް ވާނަމަ، އެކަމާ އިދިކޮޅަށް ފުރަތަމަ ނިކުންނާނެ އެކަކަށް ހަމަ ޔަގީނުން ވެސް އަޅުގަނޑު ވާނެ. އަދި ގާނޫނުތައް ހެދުމުގަޔާ އަދިހެން ކަންކަމުގަވެސް ލާމަރުކަޒީ އުސޫލަށް ތަންދޭ އެންމެ ފުޅާ މިނެއްގާ އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް ކުރާނެ ކަމުގެ ޔަގީންކަން ތިބޭފުޅުންނަށް ދެން. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑު ނިންމާލުމުގެ ކުރިން އަޅުގަނޑު ފާހަގަކޮށްލަން ބޭނުން. ލާމަރުކަޒީ ގާނޫނަށް އަށްވަނަ އިސްލާހު ގެނެވުނު އިރުގަ ސަރުކާރުގެ ފަރާތުން ހުށައެޅީ 22 އިސްލާހެއް. އެހެންނަމަވެސް ރައްޔިތުންގެ އަޑުއަހާ އަދި އޭރެއްނު މިހާރުވެސް ރައްޔިތުން މަޖިލީހުގަ އެއްޕާޓީއަކަށް އެންމެ ބޮޑު ޕާޓީއެއް ތަމްސީލުކުރާ އެމްޑީޕީގެ ވަރަށް ބޮޑު ސިޔާސަތަކަށް ލާމަރުކަޒީ ސިޔާސަތު ވީތީ، އެ ގާނޫނު އިސްލާހުވެގެން އައީ 88 އިސްލާހާ އެއްކޮށް. އެ އިސްލާހުތައް ރައްޔިތުން މަޖިލީހަށް ހުށަހަޅާ ރިޕޯޓް ފާސްކުރުމަށް ފަހު އަޅުގަނޑު ބުނި އެންމެ ފަހު ބަސް އަޅުގަނޑު އަދިވެސް އެއްފަހަރު ރިޕީޓް ކޮށްލާ. އެއީ ޔުނިޓަރީ ދައުލަތެއްގަ ލާމަރުކަޒު ކުރާނެ އެންމެ ރަނގަޅަށް އެންމެ ފުރިހަމަޔަކަށް ކުރުމުގެ ފުރުސަތު މި ގާނޫނުން ލިބިގެން ދާ ވާހަކަ. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ ދެއްވި ފުރުސަތު. މެމްބަރ އަލީ ނިޔާޒް. ފަނޯއްލަ ދަރުބާރުގެ މި މަހާސިންތާ ފެށުމުގެ ރަސްމިއްޔާތު މިހާ ހިސާބުން މި ނިމުނީ. މި ރަސްމިއްޔާތުގަ ބައިވެރިވެވަޑައިގެންނެވި ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް އަދިވެސް އެއްފަހަރު ޝުކުރު ދަންނަވަން. ދެން ކުރިއަށްދާނީ ދެ ދުވަހުގެ މައްޗަށް ބަހާލެވިގެން ކުރިއަށް ގެންދެވޭ މި މަހާސިންތާގެ ހާއްސަ ސެޝަންތައް.